Ce n'è per arrivarci. Sì. Cavolo. Ci vuole un'ora. Cavolo, ci penso. Giro. Aspetta. Aspetta, che Sì. C'è questa gente. Il Faggio. C'è una comunità forse. Dovremmo quasi essere in cima. Di là, va? Sì. Non me la ricordo mai. Colle di Nava. Colle San Bartolomeo. E questa è l'attenzione. Infatti siamo in cima. Abbiamo una casetta con la Attenzione di basso, molto basso. Adesso scende. Campo da tennis. E in piedi ci saliva una volta, andavamo, venivano in vacanza. Adesso siamo tutti Maldive, Caraibi. Vedete? Sembra stranieri. Ecco il pastificio che compro la roba io, il Porro. Quello, sai che compro le trofie, le cose? Qui c'è aperto, eh? Ah, ci vuole. Sì, sì, proviamo a fermarci un attimo. Magari non so se poi ritorniamo. Ah sì, ritorniamo di qua. Noi già qui ci abbiamo subito capo. Ah, no, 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 ci ritorniamo? Sì, sì, passiamo di qua. Sì, passiamo di qua. Ah, e facciamo un giro.